Segner, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Koze mo Bondie, les mo ekoute. Koz to parol, mo kontan tann to lavwa. Mete mo Segner, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Koze mo Bondie, les mo ekoute. Koz to parol, mo kontan tann to lavwa. Mete mo Segner, mo divan. Koze mo Bondie, les mo ekoute. Koz to parol, mo kontan tann to lavwa. Mete mo Segner, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Koze mo Bondie, les mo ekoute. Koz to parol, mo kontan tann to lavwa. Mete mo Segner, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Bonsoir à tous et bon après-midi à tou bann ki pe zwenn nou azordi lor nou kozri. E azordi nou pou get enn tipe 10 sizesion ki nou kapav servi pou, koumadir, rekonekte avek nou bann adolesan. Si, koumadir, bann paran anvi, koumadir, gagn sa, regard sa koneksion la avek zot zanfan adolesan, be, ena 10 sizesion, li pa, koumadir, enn sizesion, koumadir, enn deryer lot, me se enn apre lot koumsa. Me kouma lide la vini, nou pe partaze, me se bann sizesion ki, si, koumadir, nou mete an pratik, me nou sans plis gard nou zanfan akote de nou ki nou perdi nou bann zanfan, perdi nou relasion avek zot, perdi zot lamour, perdi zot lafeksion. Nou kone ki sa tan de ladolesans la, se enn tan difisil. Non selman pou le paran, me enn tan difisil pou le zanfan, pou le adolesan li mem. Se enn tan ranpli de defi. Se enn moman kote ena de kiksoz ki pe arive. Se ki, premierman, lanfan, ladolesan, li ape rod so lindepandans, epi dezieman, li ape devlop, li ape dekouver so lidantite. E kouma nou dir, finn ena sa lepok la, se enn lepok de depeizman, de dezoryantasion, de konfizion. Alor, lerla, so bann reaksion osi, li enn tipe paralel a seki li pe viv alinteryer. E nou, nou trouv bann reaksion la kom enn zar de rebelion, enn zar de rezistans, me anmemtan, se enn moman danksiete, dangwas, kouma dir, de dezoryantasion, de konfizion. E se la kot nou bann paran, nou bizin, kouma dir, ankadre lanfan la, esey et boukou pli prezan la avek li ki dan lezot moman. Alor, tre souvan, dan bann sanzman, letan nou dir koumsa, zanfan la pe rod so lidantite, tre souvan la, li pe konfronte avek sertin lintere ki li ti ena petet avan, letan li ti ankor zanfan, ki nepli interes li aster. Par exanp, lamanier li ti pe get bann fim, se pa petet bann fim zanfan, bann ti komik avan, sa, dan lanfans, bann fim ti komik nepli interes li, so manier li pou distrer li, so manier li pou, kouma dir, fer bann aktivite rekreasionel, sosial, tousala pou sanze. E tre souvan, sa bann sanzman la, li pa dan mem swa, li pa mem, kouma dir, ena mem, li pa o gou de paran, hein. E lerla, nou trouve ki letan nou dir bann zanfan la pe fer bann swa la, la nou trouv, pou ena bann kritik ki nou fer. Alor, seki nou bizin fer, premie zafer, premie sizesion, se ki nou kone ki ena enn zafer ki pe diferan, enn zafer sanze dan nou relasion avek bann zanfan la, epi dan lamanier bann zanfan la mem la, zot pe sanze par rapor a zot bann gou, hein, par rapor a zot bann gou personel, kouma nou pe dir, zot rekreasion, zot bann fim zot gete, zot zwe ki zot zwe, zot bann kamarad ki zot soz, zot frekante, oubien mem dan lafason de zot abiye, etsetera. Alor, olie ki, kouma dir, nou met, kouma dir, enn baryer, nou kre enn fose ant sa diferans, zot, zot kontan sa, nou paran nou kontan tel zafer, zot gou pa aligne avek nou gou. Alor, olie, koumadir nou kree sa fose la avek bann kritik, nou bizin petet seki mo apel konstrir bann pon atraver lintere ki nou donn a sa bann zafer ki pe sanze dan sa bann landrwa. Dan enn sans, sa bann zafer la diferan, nou gou avek zot gou pa parey, petet lamanier zot pe abiye, se pa nou manier ki nou pe, se pa manier nou pou abiye, lamanier sa, lamizik ki zot pe ekoute la, se petet pa lamizik ki nou pou ekoute. Alor, nou kapav, dizon, olie ki nou konstrir sa fose la, nou fer, nou interes nou a seki zot dir, hein, nou interes nou a seki zot fer, e an mem tan, sa pou kree enn pon. Kifer mo dir sa? Parski nou kapav gagn enn moman de dialog avek zot. Par exanp, si koumadir enn kalite, enn tip de mizik, petet, mo pa kone, mo pran enn lexanp, dizon, bann la kontan lamizik rap, lamizik, sipa, pa nou lepok, pa bann sixties, pa bann, pa bann lamizik dezane 80, etsetera. Me zot, zot plis bann zafer, koumadir, inpe rap, inpe, koumadir, pli dan le van. Mwa, mo pa kone kalite lamizik bann zenes zordi zot ekoute, mo tande, me selman mo pa konn bann nom ki zot apel sa bann lamizik la. Me nou, hein, mwa, si koumadir, mo ti ena zanfan, mo ti ena adolesan, mwa, petet lamanier mo pou kree sa pon de koneksion la, mo dir sa, me ekout sa lamizik, explik mwa sa lamizik la, se kwa sa? Koumadir, to pe zwe sa ze video la, ki ete sa? Explik mwa sa, ki manier sa marse? Donk, nou rant enn tipe, nou fer nou interese enn tipe avek seki nou pe fer, epi, ena enn rol ki pou sanze la.